Anak kata beli pai sini. Anu kita dulu. Tidak ada pangan bakit. Oh, anak di ay. Nakhat na ya. Nakhat wah turenan urung de. Adin, adin. Ata buntiak eh ay. Anda, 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 anda. Ha, an di kana kaya pakai anda. Ada pihak urban apa ni? Onu bokon hanan pali tu mi pipang gol mu ta habo atin. O man. Adi itu pali tu tu. Lagu na umbun an diya. Ngaran ay di ngay alion. Ato agami ya ta hanan ati.